Ampangi, kiambote kieno, mu kwenda sansuli ngininanga vo e ntangu ifwene. E kimbevo kia covid ka kimbevo ko. Kansi ngindu ze mindele. Eno lutanganga e nkanda Nzambi, avova vo, muna nkanda Nzambi, eni Mfumu Nzambi vo, e nge Satana, wau kuzolele kungwila ko, nda ku ntoto kwitwa kutuma. Kansi kuna twakwende ngeye, nyoka une ngeye, ana ama kudiatakese ngeye, akubonde ngeye. E wana yeto, ana Kongo dia Ntotela. Yeto, tuninanga vo andombe. Ampangi zame, eyo nzo Nzambi Kimbangu, e mambu ya lukembe unu, kavovela mo ko. E papa Simon Kimbangu, e nkaka Simon Kimbangu, ntangu ankenge, kavakele, kavasidi muntu, kavasala muntu ko. Okala vo mono i ntu, ngina vangi mambu ma, makala kutulonga e nkaka Simon Kimbangu. Kavakele muntu ko. E kuma yoyo ntangu, e wantu akele katuki koko na Mbanza Kongo, akele kwizi kwaku za vanga e mpatu. E wo akele katuki kwaku na vanga e mpatu, ele vutuki kuna mavata mau. Na yeza, ezi wana e nsamu kwaku. Ntangu avanga e mpatu, na leka lumingu mosi vo ngonda mosi, ntangu kana vutuki, afwidi nata e nsamu koko vo, e koko, e tata Simon Kimbangu, mu kwenda sambili keninanga. Na wanu ke kimbevo na kasambila, ke muntu kugeluka ko, elokele. E nsangu, e nsamu yelwaka mwaukulu. Tata Simon Kimbangu, muna 1921, nga kayantika edio e diambu kuna Nzundu. E wau, kia mvula nga kawutuka e yandi. Disongele vo tata Simon Kimbangu, kele na wutuka muna 1800. Mu landa luna, e kuma, e tata Mingiedi Mbala, muna ano 1800 nga kawutuka. Tata Mingiedi Mbala. Momo i mambu itwa teza, ngina teti diambu. E tata, e nkaka Simon Kimbangu, ntangu kele vwanda muna diodio vata die Ngombe Kinsuka. Kakele ye ana ko. E wana atatu. Ka ana andi ko, kansi ana mama Mwilu, nkaka Mwilu, ana andi. Muna salu kakele vanga ke vani ke e mvovo. Kamona vo, e ndiona muntu kele kungwila o nkento, kakala mpe ye ana, i mama Mwilu, kamona vo, ah, e ndiodio, kali na kituka kwani nkento ame kuma, yandi diaka, mvovo kazolanga. Yandi, osase ana. Kamona vo, kasasa e wana. Ntangu kezi kangama, e mindele abanzila vo, e owo ana andi. Kansi ka ana andi ko. Sasa kwani nga kasasa. Fwete monako ana na sasukile ko na nzo aku. Ezo ngindu tukalanga zau ko ze mase, mangudi, ye zingudi, zozo i ngindu tuvanikanga. E ngangu zetu tusonganga ko ana, tuvanikanga ko ana. Mpangi mosi nga utsonekena vo, e tata, ediodio vata, ediodio vata diafwa. E Nzundu asala kwasisila. E Nzundu si etetile e ngazi. Kansi e mono akukamba vo, e nge mwana nasisile Nzundu, ambuta mpini amwene ko ngeye. Vo ambuta kamwene mpinu ko ngeye ko, kalendi kusisila e Nzundu ko. Tata Simon Kimbangu kasisa Nzundu ko ana ko. E kuma e o ana, ka ana andi ko. Kansi e longi diese, ditale ana, kakala zau, kakala vanika e longi ko o ana. Kasonga ntindu izingila, kansi e Nzundu, kasisa Nzundu ko o ana ko. E kuma kifumu nga kakala kiau, kifumu kie mpeve. Mu kwenda sasula ngina nanga. E mindele, wau wenanga vo, vafuluka e ntima miambi amona vo e o ana, ana andi. Na twasisike ko o ana. Evo yani papa, yani nkaka Simon Kimbangu, na kasisile e Nzundu. E o ana, alenda kutuvutukila, eza kutuvanga e mambi. Mbote twanata. Twenda kwansonga ntindu tuzingilanga yeto, e ngindu zeto. Abakidi e o ana, anete kuna Mayombe, kuna Kibula, seminari Kibula. Ele kwalongisa e nkanda mia Nzambi miau, mia Mfumu Yezu, e miau, e Yezu, uyu nange mundele kumau, mindele nga kala. E kuna, ele vanga e salu kie kimpelo, awa tatu, yani Papa Dialungana, Disolokele, yandi Diangienda. Ele koko, ele longekila koko, kuna Kibula. Luzeye Nzundu. Nzundu i ngangu, i kifumu, i mpeve. Eno lubokilanga e unu kindoki. I ngangu zeto nga tukala zau. E mpeve mona vo muntu kuna ditumukila nanga. I ngangu. E Mfumu Kimbangu kasisa Nzundu ko o ana ko, e kuma ka menga mandi ko. E o ana ele longoka e salu kia kimpelo kuna seminari. E koko nga enda, e koko e salu kia kimpelo, salu mia nkisi, Rose-Croix. E koko na manisanga e muntu, fwete kala muntu, fwete kituka e mpelo. E salu longoka e koko, e Mfumu Yezu, oyu ndiona mundele. E kuma Mfumu Yezu, mundele kenina. E Papa Simon Kimbangu, kasala sisa e nzo Nzambi ko. Na lwenda kuna Nzundu, kumona nzo Nzambi ko. Na wenda kuna Lukengu, kumona nzo Nzambi ko, kasala sisa yandi. Na wenda kuna Nkamba, kamona nzo Nzambi ko. Awezi ditunga e nzo Nzambi. E nkaka Simon Kimbangu, kasala kamba ko vo, e mono nsilukulu sisila e Biblia. Muna kati, lumonene masweka mo, mo nkatu, kakele mo vova ko. E nkaka Simon Kimbangu, kakele kamba vo e wantu, ambeni yeto eninanga, ambeni zeto. Kansi yeto, twenda sambidi tata Mfumu, Mfumu Nzambi Tulendo. Nzambi a Mpungu Tulendo. Na lomba, vanika kakuvanika, tanina kakutanina. Na mona vo lusadisu zolele, na unkambi yani Mfumu Nzambi Tulendo. Nzambi a Mpungu Tulendo, se kasadisa. Kansi nge muntu fwete kala ovelela. A mpangi zame, kuna teti ngininanga. Kutomene sasula ko. Tumo mambu bele nge munu, katubakwisi mo, katutomene mo bakusa ko. Oh. Lumbu kia unu. Mama Disengumuka, mama Emma Disengumuka. Mama vo teka mangininanga, mama. Umvutule ku nzila. Nge ovita mama. Uninanga ye mvula 85. Uninanga koko kuna Estados Unidos, mama. Mama osonga ndinga vata ko wana. Muna yo tandu, tandu kieno mama, lo utukeno. Muna yo tandu mama, nze vo muna tandu kiaku nge mama. Kiokio i tandu mundele nga kazenga, nga kavanga e mpambu ze nzila vo venge mwingilu. E mama nge, muna lusasuku lwaku, okala mwana Kongo dia Ntotela koko, e ngindu zaku, e mavanga maku. Até lumbu kia miunu e mama, Emma Disengumuka, e ngindu zaku mama, se ne Kongo kaka. Nana uninanga vo atekele wankaka twa bobo e Lingala, e ngeye. E ngindu zaku, nsasu lwaku ngeye, di Kongo dia Ntotela. E mama, e mono mukokola ngininanga e mama. Vo ponda kuponda, aponda. Kansi e mono maukulu. Boba iboba mo. Vo mambi amona mutata matadidi. E ndiona mona vo maitwa bobe mono kabele mambote ko kakivonda, kabaki mbele, kakizenga, kakatele ntu. Kazingi diaka ko kansi ko mono tata. Malu mona pe. Wa Mfumu Nzambi upandi kinwa. Ibongi nwa ikanga, inuke tsudi. Akupandi kinwa vo ngena bobi. Idina vulu tukumboni wau. Mukwena vovi ngininanga. Kitwa koma ko. Kitwa mubanga ko kansi makieleka itwa bobe mono. Ya imvula, ya imvula. Ayengi akwenda. Kansi na kitanina, se tumona masivi mavangama. E tata Simon Kimbangu katuka kuna Kongo dia Ntotela. Katuka kuna kanda dia nkaka Kimpa Mvita. E nkaka Simon Kimbangu, mwana masivi nga kakala yandi. Kivovele ko vo, katuka kuna vuma ki nkaka Kimpa Mvita, kivovele mo ko. Kansi kuna diodio kanda. Dikala vo diodio kanda dilanda. Ovo diodio kanda dia tatu, vo kanda dia iya. Kansi muna yoyo nzila nga katuke yandi. E zozo mpeve dia Kongo dia Ntotila. Ku nga katuke yandi. Te uzibaikila kuna Songololo. E wo nga mona nete kuna Mbanza Ngungu. Wele yatikile salu kuna Ngombe Kitsuka. Mu kulutangila ngininanga. Mu kulutangila ngininanga e nkumbu. Atu akele kwiza koko kuna Lukengo, vo kuna Zundu. E o atu kakele zaya ko vo, e nkaka Mwilu, kuna Ngombe Kitsuka kikele zingila. Kansi e ndomingi edi Kimbembe, yandi otunga e nzo ye nene kuna Lukengo. Awu na lwaka, na dia luku kuna Lukengo, vidi kwa nata kuna Ngombe Kitsuka, kwa kele kwenda sambila. Ku nga kukala e nkaka Mwilu. E nkaka Mwilu. Zina diandi, kizeye ko vo mpila kene kansi, nzeye vo, yandi diaka, zina diandi, mu lukezo luninanga. Mwilu, mbwene vo mpila kene. Nkaka Mwilu. Kuna Ngombe Kitsuka kele zingila yani. Kadiambu ko mpila kene. Yandi diaka zina diodio nkaka. Ok, kadiambu ko. Na mbambu kidia kimbundu, muna zozo video zikwiza, siye lusasila e nkumbu zani. Kansi nzeye vo se luyuvula. E o atu akele vutuka koko Lukengo, ekuma? Kuna Lukengo, eni Papa Simão Kimbangu kakele kwenda koko, ekuma kuna Lukengo, kakala ye nkundi, ukala ye zina die Tsumbu Simão. E Papa Tsumbu Simão, yandi diaka, nkundi nga kakala yandi nkaka Simão Kimbangu. Kakala diaka e mpangi no nkento, ukele zingila koko, muna dio vata die Lukengo. Kakala mpe ye ngwani nkasi, ukele zingila koko. I dina vo ntangu kie kafwete kwenda, wele tala e nkundi ani, e Papa Tsumbu Miguel, no, Tsumbu Simão, ekuma, akala ye zina dimosi di Simão, fwete mona vo, nkundi ani. Ntangu ezidi kunkanga, lutoma zaya vo, e Papa Simão Kimbangu, kakala ye nti kakele vumbula yau. Kakala mpe ye ma, modi kiaki, kakele vwata muna laka diandi. Itwa banze nkumba kele wo. Kadiambu ko. Kansi kakala ye nti lulendo. Nti lulendo ikala vo, i nti mosi, yekala ye mpeve. Na kasambila, na kasambila, na kabula yo nti nge mutu kugelo kako, elokele. Kakala mpe maki mosi kakele sebalaka, modi kiaki ma, ntangu ze kaka mpe na kayola, ale. Fwidi katula e maza, e maza ku nitu. E nitu e yuma. Wa, e nkumbu muna ndinga bata kizeye ko, kansi siya yuvula ya mbuta, na panike yoyo nkumbu, se ngiza vutukila yoyo nkumbu, mpasi vo ilukamba. Kansi kakala ye nti lulendo, dikala vo nti kimfumu, nti mpeve, kakele kangala yau. Ntangu ankenge, kasala sisa yoyo nti muna moko ma tata Miguel Kimbembe. Toma landula zina diani Miguel Kimbembe. Miguel é português. Mas no Congo chamava Mingiedi. Então, Papa Mingiedi Kimbembe. Nós que falávamos português, sabíamos que não, quando é Mingiedi, ele é angolano. Mas o congolês não sabia, pensava que não, Mingiedi é Kikongo. Não, Mingiedi era Miguel. Yeah. Ndombasi. Não, Ndombasi era Dom Sebastião. Ndontoni. Ndofunsu. Não, Ndofunsu era Dom Afonso. Ah, Ndofunsu. Não, Ndofunsu é Dom Afonso. Dom Afonso é Ndofunsu. E zozo nkumbu, lukezo kwani zeninanga. Nalumona vo yandi nani, Ndofunsu. Zina dia se diandi. Disongele vo ka yandi ko, nkak'andi, nga unguta. E nkaka, nakakala vo kuna yo ndambu nga katuka. Lumbu kimosi, mpangi mosi kumbokelo yakala vo, ah! Mbuta muntu, e mono mu nganzi ngina vo, oh, ke mambu vo, ah! Kanda dimosi dizidi kuna nzo dia se diama. E wau se diandi, ku Kinshasa keninanga. E yandi. Kansi kanda dia nkaka ku Zombo eninanga, kuna Luanda vo, ngona ya ukulu. E ndio mpangi nga umbokela kala ku France. Mpangi ibeni kimbote. Mpangi yesasula diaka. E ndio mpangi vo, ah, wange mbuta muntu, e mono Nzombo ngininanga. Se diama, ngudi ama, a Zombo eninanga. E wau tumwene vo twina ye ke ya mpangi yezidi ku Kinshasa. E wau mpangi kuna Kinshasa. Kaina e kanda dia nkaka ko. E kanda enanga diau, kanda dia se diama kaka. E wau, e wantu a Ndibu eninanga. Mbuta muntu, ka diambu disivi kwani ko. E ndio mpangi se diaku. Ntangu kezidi kuna yoyo ndambu katwa zingila, kuna yoyo ndambu ye Bakongo. Muna yoyo ntangu, kavakele atu ko. Ntoto kwani nga ikala. E ndiona mpangi se diaku, yandi nga kala otete koko, kamona vo ntoto mbote kwani eninanga, wele vanga salu kiani kia mpatu. Katunga diaka nzo ani. E wau atu mpe, atwa tunga kuna mavata mankaka, atwa vanga fulu kia mpatu. Namona vo vona, vona kio kifulu nzo inanga vo au diaka, eti tungi nzo au. E dina mwene vo, e ndio mpangi se diaku, yandi mfumu vata. E kuma yandi okala otete, ovanga e diodio vata, yandi i mfumu vata. Kansi diambu dikiadi, e diodio vata, ku yayi ndambu ininanga, e kuma e mundele, ukizengele kala e mpambu, ukivangile kala e mwingilu. E wau kizi wanu tomo yayi ndambu. E wankaka tuke koko ku Zombo, ezidi kwaku, azeye vo e ndiona mpangi eto. E wantu enanga kwaku yayi ndambu, atwa kwiza vanga e vata vovo. Vo kazeye ko, atwa banza kaka vo, ah, yandi mfumu vata, eto kulu kanda dimosi tuninanga. Kansi, nana enanga e kanda dimosi vava. Ambuta vo, ana ngudi, vatila va kimosi kansi, mwingilu, i mbuta. Idina vo, e ndiona mpangi se diaku, venge mwingilu. E koko kavova mo ko, e kuma ana kawutidi yandi, vana kiokio fulu asasukidi. Muna lumbu kia unu, kiokio ndambu Bakongo. E wantu ankaka ezidi, avengidi ake vata vovo. Bandibu. E wana, wakudidi vovo, afiti vova Kindibu. Kansi se diaku, vo ntu ngolo kenanga yau, fite mona vo, e ndinga ani Kizombo kaka. Nakakala ndinga ozeza, nakakala ntu ozeza, wa ntangu katwa sasuka, e Kizombo se vila, fite mona vo, ngona vo bikinanga e Kindibu. E mono diaka ngina ikaka mo nkento, osasukila kuna Kwilu Ngongo. Mwana nswa nga keza, e wau Kindibu kavovanga. Kana dia mamuku ndande nina. Kansi yandi ovutuka kuna vata. Kizeye ko vo moyo kena, no ofwa. Ntangu ngiele ku vata, kuna Mbanza Zulu, e ndiona muntu wizi kutala. Ntangu kizi kutala, ngiele kamba e Manu Shaba. Oh, Manu Shaba. Yandi, e Kikongo kiani ka kivata ko, ka musi vata ko. E Manu Shaba, nzeye vo, que a sua alma descanse em paz. Manu Shaba, i mwana o Soba Luvwalu. Yandi utuka ye Manu Noa, ye Manu Kantu. Manu Shaba nga ukamba, oh, Manu Shaba. Yandi, ka musi vata ko yandi, yandi vo, ah! Leke Soba Luvwalu. Oh! E kuma yandi Kikongo to babi, no. Kuna mbanza, kuna Kwilu Ngongo nga kasasukila yandi. Disongele vo, ntangu ezi zenge yandi kuna yoyo ndambu nga kakala. Kansi, wizi vutuka kaka tafwile ku Zombo. E mpangi ame idina vo, e ndiona tata nga kale koko kuna batedi Bandibu, yandi zeye vo une mpangi andi ku Kinshasa. Kansi kakele kamba atu ko. E ntangu na ifwana ana, ena mona e mpangi andi, e kanda diandi, twikidi ana. E o wana, kuna Kindibu nga awutukila, Kindibu avovanga, e mpangi se kanzeye ko. Ntangu alwaka kuku se amoni kiese. Vo ese dieto uninanga ye mpangi. Kazolele fwa ko, ana kasala mona e kanda diandi ko. Idina vo nge, e ku Mputu uninanga, e mase meto, ankwa ngangu nga kala. Amona vo kalendi fwa ko, eto tufwete mona e Zombo. Eto tufwete mona e Zombo, é por isso. Aqui, vou dizer isso em português. Quero que o povo entenda, os nossos pais eram inteligentes. Essa aqui é a coisa que o povo angolano não sabe. Os nossos pais eram inteligentes. E eles sabiam que estiveram na terra alheia todo esse tempo, os que foram lá na infância, que cresceram lá, os que chegaram lá mais velhos, que fizeram lá filhos. Queria que todos que nascessem lá saberem de onde vieram. Eles não queriam lá morrer. Todos estiveram à espera da independência de Angola. Mas na vida há sempre divergência de opiniões. Até nas casas, você é do mesmo pai, da mesma mãe, mas sempre em casa lutam. Não quer dizer não se amam. Sabes que não, aquele é meu irmão, minha irmã, mas em casa sempre a discutir, a lutar. É isso que aconteceu hoje. Alguns regressaram, alguns ficaram lá. Alguns que ficaram, talvez dificuldade, falta de dinheiro para eles conseguirem regressar. Alguns têm dinheiro e fez a vida toda ali e não quer deixar isso. Como humano, alguns estão à espera que o dinheiro acaba para ele vir morrer em Angola. Mas há também pessoa esperto, com o pouco que ele tem ali, que está a entrar, vir visitar em Angola, ver a família, e se conseguir um terreno, ele compra, começa a construir. Mas está sempre a viver lá. Há várias coisas para explicar. Isso fez que nós hoje estamos na Europa, porque a missão dos nossos pais foi concluída. Quer dizer, nós regressamos e vimos Angola, que era uma canção na boca dos pais. Uma vez, e mpangi kala ku França, lumu kika kukamba vo, ah, nana kina ye nzo ku vata ko kansi, ngina fwila ku Zombo. Um pai a dizer isso, Bakongo. Com pouco que ele fez no Congo, construiu uma casa aí. Ele a dizer, mesmo que não tenha casa na aldeia, porque ele saiu há muitos anos, não sabe como que ficou as casas do pai e da mãe. Mas ele disse, ele prefere morrer na aldeia, onde que ele não deixou a casa. Dizia, vata tuna, kwaku tuninanga, vata dia atu akonda kwau e ntu. Akonda kwau ngindu. Mpangi Aubin, ivene mvutu e. Se diaku kele kukamba vo, ah! Nana tukondele kwetu nzo ku vata kansi, ngina fwila ku vata. Nana nginanga ye nzo kwaku yana ama kansi, ah! Vata dikonda kwani watu akonda ntu. Akonda ngindu. Okele bakusa ngindu za ese ye ngudi zaku. Mu kwenda sasula nginina, nzeye vo kazola mo ko. E watu avova Kikongo vo mu kokola nginina kazola, kufwete mona vo. Mu kwenda dieni nangi minu vo mbwa ngwani. Zowa de muntu. E nge vo ka eto ko. Anga konga kangala nge unu. Eto. Tukangale konga. Disongele vo kagizama ntangwa tukidi ku Zombo, esi kuna mavata yeno. Konga nga eza. Akukamba vo, e ntantu, musi nzo. E ntantu, musi nzo. E ntantu katukanga ku mbazi ko. Ndiona dianga yandi. I ntantu ndiona. Namona vo, tukulusadisa eno. Tukuluvaniki nzimbu ze luku. I ntantu ndiona. I keto diodio. I keto. Wangi vwidi unwe mono. Ntangu twizidi kuna mavata meno, tokala kumba munwa, tokala mpe konga. Lumpanike mvutu. Ampangi zame, kanimbanisa ko, se kokola, itoma kamba e kanda, isasula. Mu kwenda kambi nginanga e mambu, mono itoyo ne Kongo. Kanimbana ko. Mu kwiza nginanga malembe malembe. Ampangi zame, lutoma sala. Lumbu kiambote kwa ana ne Kongo. Dio kupilula manu zakali. Toma sala.